Kư̆m bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kuh kơ bôl bôl nhŏng oh jê̆ ataih. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei 'bôh hơdai, đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm sơ̆p hla ar Hơri sô̆ 19, trong 1 sư đei chih thoi âu: Lu hơtăl plĕnh ră roi tơdrong ư-ang Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơ plĕnh ti tơ'bôh tơdrong jang đơ̆ng ti Sư pơm. Hơri sô̆ 19, trong 1 đei chih thoi âu: Lu hơtăl plĕnh ră roi tơdrong ư-ang Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơ plĕnh ti tơ'bôh tơdrong jang đơ̆ng ti Sư pơm. 'Bok Kei-Dei Sư bu? Noh bơih trong tơm, trong kơ̆l mă bơ̆n đei pơhrăm hơdai lăm jơ phŭt 'nâu. 'Bok Kei-Dei Sư bu? Đei lơ bơngai sư đei tơchĕng thoi âu: Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư bu? Đei lơ bơngai sư tơchĕng nhen thoi minh 'nu yang tơ kơpal plĕnh ti. Mă minh 'nah dơ̆ng tơdrong tơchĕng sư phara mơ̆n. Sư khan nhen thoi minh 'nu yang mă ăn tơdrong gleh truh kơdah lu bơ̆n đei pơm tơdrong yoch. Tơpă mơ̆n sư minh 'nah kư̆m hơdai lăng ngeh kơ Kră Yang noh nhen thoi Kră Yang ăn măt năr. Lơ yang nai dơ̆ng mơ̆n, sư ăn tơdrong hơdah kơ lu bơ̆n. Minh 'nah kư̆m tơchĕng ưh kơ đei Kră Yang bu, ưh kơ đei yang nai, ưh kơ đei Kră Yang. Lăm âu nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma hơdăl kơ lu bơ̆n đei thoi âu: Kră Yang mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih ăn kơ bơ̆n 'nâu, Kră Yang Sư bơih Kră Yang kơ plĕnh teh. Nơ̆r Yuăn sư krao Đức Chúa Trời của cả vũ trụ, là một thần linh chân thật và duy nhất. Sư Kră Yang đei tơpă, wă khan Kră Yang 'ngoaih kơ Sư ưh kơ đei yang nai dơ̆ng. 'Ngoaih kơ Sư ưh kơ đei Kră Yang nai mă bơ̆n lui, bơ̆n gơnang, bơ̆n bơ̆ jang. 'Ngoaih kơ Sư ưh kơ đei yang nai dơ̆ng, wă khan Kră Yang đei tơpă păng minh 'nu Kră Yang 'Bok Kei-Dei đĕch. 'Ngoaih kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei bơngai bu nai dơ̆ng. Sư ưh kơ đei akâu jăn nhen thoi inh păng ih. Wă khan Sư Yang, Sư mơsêh, Sư ưh kơ đei akâu jăn thoi lu bơ̆n. Sư mă lei yua kơ liơ Sư gơh 'bôh păng Sư oei 'bôh lu bơ̆n păng 'mêm kơ lu bơ̆n. Kră Yang Sư oei jơ̆p jang rim anih. Tơ anih yơ đei 'Bok Kei-Dei ngăl. Mă lăm hla teh sŭng Kră Yang Sư kư̆m băt, tơ kơpal plĕnh ti Kră Yang Sư kư̆m băt mơ̆n, Kră Yang Sư đei kơdih. Sư kư̆m tơ'ngla pơjing tôm tĕch tôm tơdrong kơpal plĕnh teh đak 'nâu. Măt bơ̆n 'bôh, măt bơ̆n ưh kơ 'bôh, na Kră Yang Sư pơjing ngăl. Sư pơjing lăm noh đei kông, pơjing đei đak sĭ, pơjing kơpal plĕnh ti, pơjing tôm tĕch kơ sem tơdrong tơ kơpal plĕnh hla teh đak 'nâu. Sư kư̆m pơjing ih păng inh. Kră Yang bơih Sư pơjing lu bơ̆n ih păng inh 'nâu. Minh tơmam Sư pơjing hlĭch dêh, chrơp dêh, gĭt dêh. Thoi noh bơih Kră Yang Sư 'mêm dêh kơ lu bơ̆n, Sư mơnat dêh kơ lu bơ̆n. Sư mah ăn Kon pôm Sư, Kră Yang Yêsu mă jur lăm teh đak 'nâu, wă iŏk lu bơ̆n tơ 'long pơglang. Yua kơ lu bơ̆n bơngai yoch 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei. Kăl kơ Sư wă iŏk bơ̆n, dŏng klaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Na bơ̆n mă lu bơngai 'lŏ dah 'lơ̆p, lu bơ̆n kư̆m kăl kơ đei Kră Yang 'Bok Kei-Dei lu bơ̆n kơdih kơdih. Tơpă mơ̆n lăm jơhngơ̆m bơ̆n, lu bơ̆n kư̆m băt đei yang tơpă lăm chăl arih lu bơ̆n. Mă lei lu bơ̆n ưh kơ gơh kuh kơ Sư noh yua kơ bơ̆n ưh kơ băt kơ Sư kiơ̆ thoi lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei tho pơkă kơ bơ̆n 'nâu. Mă lei bơ̆n băt kơ Sư yua kơ Sư ăn kơ lu bơ̆n băt đĕch hăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă bơ̆n đei pơhrăm rim năr đơ̆ng âu tơ hơnăp kơnh. Kră Yang bơih 'Bok Kei-Dei tih hloh, mă mơsêh mơyang pran tang. Sư Kră Yang mă hlĭch chrơp dêh, Sư Kră Yang 'lơ̆ng dêh. Lei na yua kơ liơ bơ̆n gô băt kơ Sư 'mêm kơ bơ̆n? Yua kơ liơ bơ̆n gô 'maih arih jê̆ Sư hloh? Yua kơ liơ bơ̆n 'maih bơ̆ jang kơ Sư? Yua kơ liơ bơ̆n đei chương trình 'nâu? Noh yua kơ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei Sư mơnat, Sư 'mêm kơ bơ̆n tơpă, Sư tuh ăn akâu Sư kơdih tơ 'long pơglang lôch tang bơ̆n yua kơ tơdrong yoch inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Thoi noh bơih bĕ lu bơ̆n hơdrin mơ̆ng bai 'nâu. Dah bai 'nâu hay bơ̆n chia sẻ, bấm like, bơ̆n đăng ký kênh 'nâu, wă kơ lu bơ̆n băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơ̆n, kuă ăn kơ minh 'nu bơngai bu huŏng dơnâu ŭnh pơmat tat ling lang. Sư wă đĭ đăng lu bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch, oei hơdai hăm Sư hiôk chơt ling lang. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei păng yom kuh đĭ đăng bôl bôl nhŏng oh jê̆ ataih.